საბატონი, 2014 წანაშ 4 ოქტომბერი. ჯერზი-სიტი, სტენლიშ თეატრი. არძა შურდოგურით ელუ იეჰოვაშ მოწმეეფიშ ირწანიან შეხვალამაშ დოჭყაფას. თე შეხვალამას ქიდესწრესკონ თიშენი, იეჰოვაშ მოწმეეფქ მსოფლიოშ შხვადოშხვა კუნთხუშე მორთეს. მუ თემეფშენ იჸუაფ რაგადი? მუჭო იმოქმედენს თენა მსოფლიო ქადაქებაშ საქმეს? უმოსო გოსინთანსო ბიბლიურ გურაფეფი? თე კითხვეფს მალას ქიმიაჩამუ პასუხი. პროგრამა ხელმძღვანელ საბჭოშ წევრის, მარკ სანდერსონს მეჸუნდუ. ამდღარ დღა მართალო განსაკუთრებულ რე. სამეფო უკვე 100 წანა რე მართველენს. თენა უბრალო დღა ვარე. თე დღა ჩქინო, იეჰოვაშ ხალხშო, მანგარ სახიოლო რე დო სიმარდულს გიმოფხანტუნთ ირფელშენ, მუთ იეჰოვაქ ბოლო 100 წანაშ დინახალე აკეთუ. თელ მსოფლიოშე ბაღანეფქ სიმარდული გიმოხანტეს მათე დო თათიაშ პოპულარულ მულტფილმეფშენ. I say always give me these videos to learn about Jehovah. Thank you, Jehovah. Thank you, Jehovah. Obrigado, Jeová. აუდიტორიას ქაძირუეს ახალი ანიმაცია ბაღანეფშო. თინა ოგურუანს ჭიჭელეფს, გაბედულო იჩუან იეჰოვაშენ. თე წიგნი იეჰოვაშენ ოგურუანს. იეჰოვაშენიო? ო, თენა ღორონთიშ სახელი რე. თეშ გარდა გიმაცხადეს, ნამდა გიშულირ რე უცხო ნინაშ დაგურაფალო ახალი აპლიკაცია. ხელმძღვანელ საბჭო აცხადენს, ნამდა გიშულირ რე ახალი აპლიკაცია „JW ნინეფი“. თეს ხოლო ართ სახიოლო განცხადებაქ მაჸუნ JW მაუწყებლობაშ გურშენ. ტელეგადაცემა ინგლისურ ნინაშა, ნამუშ ჯინა ინტერნეტით შილებედას იჸი. თენა დასურო გამანგარენს ღორონთიშ ხალხის. თეშ უკული აუდიტორიას ქაძირუეს ვიდეორგოლი „სამეფოშ მმართველობაშ პირველ 100 წანა“. თე ვიდეორგოლს ძირაფილ რდუ, მუს მიოჭირინუ სამეფოქ თე ბოლო 100 წანაშ დინახალე. შურო საეჭვო ვარე, ნამდა ამდღა სამეფო მართველენს. ხელმძღვანელ საბჭოშ წევრიქ, ჯიმა დეივიდ სპლეინქ აღნიშნუ, ნამდა მუსიკას დიდ მნიშვნელობა უღუ ჭეშმარიტ თაყვანისმცემლობას. თიქ სახიოლო განცხადება გაკეთუ. გაახალებულ ობირეშეფიშ წიგნი დიო მზათ ვარე, მარა თინა ფაქტიურო ათეშნერი იჸუაფ. ახალი ობირეში სამეფოშ მმართველობაშ 100 წანაშ დუდშა რდუ მეძღვინილი. აუდიტორიას არძოს დურიგეს ობირეშიშ ტექსტი დო ნოტეფი. საგუშაგო კოშკიშ გუნდიშ ჭყოლოფუათ თინეფქ ადგილს ქიდიგურუეს თე ობირეში. თენა თი სუმ ობირეშე პირველ რდუ, ნამუთ აუდიტორიას დაგურუეს. თეშ უკულ ჯიმა გერიტ ლოშიქ ინტერვიუ გეჭოფუ ბრელ ხანიშ ბეთელელეფშე. თინეფქ სიმარდული გიმოხანტეს ორგანიზაციას მოხოლამირ ცვლილებეფშენ. 118-ა ფსალმუნიშ 23-ა მუხლი ზუსტას გიმოხანტუნს თის, მუდგას ვგინაფლენქ: „თე ირფელი იეჰოვაქ ქიმინუ. ჩქინ თოლს თენა სასწაული რე“. ჯიმა დეივიდ სპლეინქ მოხსენებას „ტიპეფი დო ანტიტიპეფი“ ახალ გაგებაშენ რაგადუ. კურცხას ოკო ვორდათ, მუ დროსით ებრაულ წერილეფს მოჩამილ წინასწარმეტყველურ მნიშვნელობეფშენ იფჩიებუთ, ანუ ტიპეფო მიფშინუანთ, მუჟამსით წმინდა წერილეფი თეჯგურშენ მუთუნს ვეჩიებ. ჩქი ვეგნურთანთ თის, მუთ ჭარილ რენ. საკითხი ბიბლიაშე ქორე ენწყუმილი-და, ჩქი თის ვოთანხმუთ. მარა ბიბლია თეჯგურშენ მუთუნს ვეჩიებუნ-და, ვართ ჩქი მიღუნა მუთუნიშ რაგადიშ უფლება. თექ ოსწრუდუნ თინეფქ ხოლო ართ ახალი ობირეში ქიდიგურუეს: „ქომუჩით გაბედულება“. ხელმძღვანელი საბჭოშ წევრიქ, ჯიმა სტივენ ლეტიქ მუშ მოხსენებას „კურცხას ქიჸუაფუთო?“ მათეშ 25-ა დუდიშ 1-13 მუხლის 10 სირასქუაშენ იგავიშ ახალ გაგებაშენ იჩუ. თიქ იკითხუ: ჩქი მუშ გურაფა შემლებნა თე იგავშე? არგამა რე, ნამდა იესოქ თე იგავი მუშ მიმაჸუნალეფიშ გაფრთხილებელო მიჸონ. თიქ ცხებულ ქრისტიანეფიშ გასაგონეთ თქუ, ნამდა კურცხას ჸოფედესკო. შხვა შხურეფს ოძირუ, მუ ოკო აკეთან, ნამდა გასამართლებაშ დროს თხაცალი ხალხიწკუმა ვარინ, შხურცალეფიწკუმა იჸუან. ქარწყეთო, იეჰოვას მითინ ვაჭყორდუ. თე იგავიშ მთავარი აზრი არგამა რე: კურცხას ოკო ვორდათ. თეშ უკული ხელმძღვანელ საბჭოშ წევრიქ, ჯიმა ენტონი მორისიქ მუშ მოხსენებას „იგავი ტალანტეფშენ“ თე იგავიშ ახალ გაგებაშენ იჩუ. თაშ ნამდა, მის უღუ 5 ტალანტი დო მის განასახიერენა თინეფი, მიდგას 2 ტალანტი მეჩეს? ნამთინეს 5 ტალანტი აფუდუ ორთინაფალი, ნამთინეს 2. თინეფქ ჟირ თისხი იხანდეს. იესო მუშ მიმაჸუნალეფს, მით ბოლო დღალეფს ხორენა, ურაგადუ, ნამდა კურცხას რდან. თქვა ვართ დღა გიჩქუნა დო ვართ საათი, მუჟამ მოურს თქვან უფალი. ქაფასენთო, ნამდა გიღუნა პატი უქადაგათ ხალხის დო მამზადათ თინეფი იესოშ მოწაფეეფო? ართ შურ მიღუნა ქიმიფრჩქილუათ ჩქინ პატონიშ სიტყვეფი: „სი ჯგირი დო ართგური მონა რექ. მორთი, გეხარ სქან პატონწკუმა ართო“. ხელმძღვანელი საბჭოშ წევრიქ, ჯიმა ჯეფრი ჯექსონქ გიშართუ ბოლო მოხსენებათ „მი გიანთხუ დუც მალას ღორონთიშ ხალხის?“ სინამდვილეს მი რე გოგი მაგოგიშ დიხაშე? ბიბლიურ მუხლეფს ქიდვეკვირებუთ-და, ქობძირუნთ, ნამდა გოგი მაგოგიშ დიხაშე სატანა ეშმაკი ვარინ, ართ მიზანშო აკოშაყარელ ერეფი იჸუაფნა. ზუსტას მიჩქუნა, მუჟამს გოგი მაგოგიშ დიხაშე დუც ქიგიანთხუ ღორონთიშ ხალხისინ, თინა წაგენს დო ართო სამუდამოთ მისპუ. He is going to be defeated and then destroyed completely. დასურო დიდებულ შეხვალამა რე, მარა წოხოლე ხოლო უმოს მელნა. ხიოლით მოკონა გიწუათ, ნამდა გიშაშკუმალირ რე ინგლისურ ბიბლიაშ გაახალებურ „ახალ ქვეყნიერებაშ თარგმანი“ ჯიბეშ ფორმატით. Of the New World Translation. თაქ ოსწრუნან თინეფს ართ შურ უღუნა მეტ სიახლე ქიგეგან. Many of you have been asking, თქვანდე ბრელს ოინტერესუდუ, ქუმაღვენდეს დო ვარ გაახალებურ ბიბლიაშ აუდიოჩანაწერი. This new edition. Well, the answer is... პასუხი რე: ქო. A Phoenician woman from that region came and cried out, "Have mercy on me, Lord, Son of David. My daughter is cruelly demon possessed." ბოლოს ჯიმა მარკიქ დამსწრეეფი მუს გინაფლენდესინ, თინა ათე სიტყვეფით გეგმოხანტუ: Well, regardless, ჩქინ ცხოვრებაქ მუჭოდგა ვეთირასინ, ღორონთიშ ხვამას ქუოკვირუთ, დროს ქიგმოფრთუნთ თიშ ოფიქრებელო დო იეჰოვას ირო მადლობას ქურაგადუთ-და, თენა გუმამანგარენა. We are fortified, we are strengthened. თიქ 2015 წანაშ მუხლი ხოლო გეგმაცხადუ: 106-ა ფსალმუნიშ 1-ლი მუხლი. „მარდული რდათ იეჰოვაშ, მუშენდა ჯგირი რე თინა“. თე ისტორიულ შეხვალამაშ პროგრამა გვალო 19129 კოჩიქ მირჩქილუ. ბოლოს დამსწრეეფქ საგუშაგო კოშკიშ გუნდწკუმა ართო ახალი ობირეში გებირეს. 2014 წანაშ ირწანიან შეხვალამაქ თესალი დიდებულო გეთუ.